Aré to roasting é bíra, ngo category roasting é bíra. Dialogue dé ngo odokké kinmang holeo kintu aja aja lukai, surung sa bíro kolok tatkai. Supak ngolu goksa. Dalu dhokua kana, odokké dhokua kana, odokké no kídí cover video bonainé kídí aja tosula. Bíra aima. Hello guys, nolu sadu yé, lé sadu yé. Sadu yé. Complete to. Okay guys, ngo Mising roast video ngo bonaidak. Odo dialogue ekdang kom lubiyé. Berkép subbok késang bí anua. Apo ti palme po tupé. Lilo lilo. Longé katilai dung, émpé real pé bím ríksumanga, silo bím ríksulai pé ma, surung sa bíra bím. Odok bíra amin okko na? Ngokkém Prithviraj Patir émta, odok ngok channel lok aminé DK Roaster Boy. Yeah, odok bíra. Ngokkém Joy Morang, odok ngok channel lok amin Jonai Roast Star. Hello guys, nolu sadu yé, lé sadu yé. Ém naya makom makom tadiyé, kapidom naya Opan Aom roast pikan, odok ajo ko no lukan biyéné. Baru édém lukan bila. Jitu neki noluk roaster kídí dé, roast dok meaning dé okkon kin-gel, roast nolu aidagné nam dé mane. Accha ngolu roast dok meaning dé, ngolu mane ajok heart kang. Heart kang. Mane ngoluké, ngoluin masur aru ngoluin ajok karon porin tanié to. Ei karon roast dok meaning nam to mane roast paru. Aru roast dok meaning nam kinmabasé koi roasting channel ekdang ko create lam. Émpi dak do mane ngoluin ajok heart kang pin mane roast panam. Émpi dakkom ngoluké okkoin personal dusmoni kamang. Dusmoni kamang. Opan Ao gaibé kintu hémpé mail lumanga, je mane negative pé mail lumanga, so édén mane double meaning gíla mane ngolu negative point ot lobologiya hoi gol, double meaning gíkang. Hémpila mane ngolu roast to, roast géla hin ngolu loinsu takku. Loinsu takku. Odokké sé bíro ké ngo dialogue ko tadiyé, odokké bíro nok channel lok dialogue ko no lutoka, kapin content lok no video bonaida, aru ajo ngok channel so lukan bitékano. Ngokké to roasting é bíra, ngo category roasting é bíra. Dialogue dé ngo odokké kinmang holeo kintu aja aja lukai, surung sa bíro kolok tatkai. Jani sé bí jomoni raké, iba tanini sé. Kintu bíro aimang ngin ngo roast mang, aimang bíro ngo roast mang. Karon moni kan nik dusti aja kuriar péna. Mane Mising sok ayon roaster pai. Karon etik aima yana ager gerné ruji attar ni kampé ngolu. Nidum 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 géla yok pai ya. Odokké dialogue dé kapiya bang bíro ngoni ajak milaila lubiyé bona. Lukan lukan yé dialogue. Bro. Surpon okkeng kere pagli pito. Surpon okkeng kere mai. Ngoluké gabininé, gabininé. Okkeng kere pagli pito. Bí mane ludagna, odokké bíro, yirnam dé mane. Bandor sé yirkang no yirnam dé, odokké ngo ludagna mane bím. Ai baiya, bandor dé nok agar ko onam bandor é, agar ko onam bandor mane ajak tosulang ako. Bandor né ngomang kalo gamang. Émna no luton na? Ngo luto na. Odokké ngo reply tu dile, berkép subbo késang bí ang nowa. Apo ti palme poduné. Lilo. Surpono ka bai bí ang nowa. Yebut petal nga podupé. Tito, tito. Odokké sa bíra bím ríksula, aipé ma pura, odokké no experience lukutoka. So very excited, ngolu Mising YouTuber Third Meetup 2022. So pagíla ngo aipé mépodung, ngom kinmané tanié ngom kinto, ngo kinmanam taniém ngo kinto. Mane aru mobile lo ngo kangkam su lurang sa bíro bí ngom longku bík channel lam link nam malik bilékata. Sir Deniram. Ngom punna, odokké bíro bí punna ludagai. Odokké really silo. Really sir ka silo aipé mépodung ngo. Aru nahi bro. Bík channel lam apun subscribe. Ngok dialogue, ngok dialogue dok luto. Ngok dialogue. Sa bírok channel sém nolu aipé méra. Balke ké duné subscribe button minja ting nila pintu, odok like button dém padu parukto. Aru ké bell icon dém nolu mani ni mani dém nam méla tengto, bojai lékbito. Odokké tata, ríksulang ba, baru ba bro.